Mon panse i enportan, Msye Faure in dir nou 27enm avek en pti popilasyon. So nou arive nou konn pli byen sa ki pe pase. Nou pa en pei parey Moris ki annan plis ki 1 milyon deza. So i pli konplike pour zot war lekel ki pe operate koumsa. Sesel i devret bokou pli fasil. Me la mon le demann Msye Faure, akoz nou pran otan lontan pour nou fer declaration of assets? Nou konnen pour dir sa i ed elimin lakoripsyon, akoz ou konnen ler en dimoun in antre ki i annan, ler i sorti ki i annan, nou devret konnen. Mon war ou'n fer sinyen, Msye Faure, Msye Ramkalawan in sinyen avek ou. Me nou pa konnen ki zot ti annan lannen pase prezan, e ki zot ti annan ler zot ti antre. Sa ki son problenm. Si i en keksoz ki nou ti dir i enportan pour annan, Msye Faure ti annan en devwar pour fer sir ki sa i arive. Me koripsyon i al pli lwen. Lo sennla la, Msye St Ange, Msye St Ange, mon bezwen defann Msye Faure en kou. Defann Msye Faure. Parski lalwa Declaration of Assets ti enn bann premye lalwa ki 6enm Lasanble ti pase, e Msye Faure konman Prezidan ti assent. Problenm sete pour ganny dimoun pour vin komisyoner. Egzakteman. E sak fwa, parfwa nou koze, nou dir fer sa, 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 be apre sa Seselwa i bezwen vin devan. E finalman, finalman apre ki nou'n fer lamannman lo sa lalwa pour nou fer li, pour nou kapab ganny sa komisyoner, finalman letan Msye Renaud in pran son retirement, se la ki nou'n tonm dakor e Lasanble deswit, nou pa ni ti bezwen anmenn Msye Renaud devan Lasanble e nou ti apwent li. Me selman, me tou sa Seselwa ki annan, nou pa war enn? Wi, wi. Be Seselwa pa vin devan. Be nou al rod enn, non? Fer aplikasyon. Mon kapab osi dir sa? Wi. OK, sa ki korek se ki nou ti fer enn bann premye lalwa ki nou ti met devan. Nou'n bezwen sanz sa lalwa trwa fwa. Akoz napa dimoun ki pare pour vin devan. Tou dimoun i koze. Me selman dimoun bezwen pran responsabilite. E mon remersi ou, Msye Renaud, ki ou'n vin devan. E tou mon dokiman i avek ou. E nenport dimoun kapab al kot ou pour li kapab regard sa bann dokiman. Mon pa'n kasyet nanryen, mwan. Egzakteman. Msye Renaud, mon kapab fini prezan? Mon ti'n konmanse, zot in interrupt mwan. OK? Mon le esey fini sa bout, me corruption i al en pe pli lwen. Pa nou pran ozordi civil service nou pei. Nou dir tou dimoun i kapab travay, se pa vre. Nou annan en fason travay ki pa ouver laport pour tou Seselwa ki le en travay kapab travay. E se sa ki nou dir, en Civil Service Commission, e ozordi en keksoz pli enportan, e akoz i a tir responsabilite avek en dimoun ki pran tou desizyon. Mwan, mon... Wi, me Msye Renaud, sa pe al lo civil service. An sa ki konsern, li pe link, Msye St Ange pe link koripsyon avek en Civil Service Commission. Non, non, se i vin koripsyon si en dimoun pa kapab travay. Non, ki mon pe dir, Civil Service Commission, i annan 3 an depi ler bann zofisye dan gouvernman in travay lo en model lalwa. E mwan, mon krwar ki ler 7enm Lasanble i a ganny elekte, sa i pou bann lalwa ki lannen prosenn zot pou egzaminen pour ki Sesel i a kapab ganny li en Civil Service Commission ki endepandan. Donn mwan 4 segonn.